اہن، بیہکھ نا، بیہکھ نو صوفہس پٮ۪ٹھ رحمانہ۔ ییٚلہِ چھانٹہٕ پیٖٹۍ کٕنِتھ 1200 رۄپیہِ، تیٚلہِ کیٛاہ کرکھ؟ مگر اورٕ چھُکھ گامس منٛز گوٚمُت ناماوار، ہاے لایٹ چھُکھ صحیح۔ دپان رحمانن کٕنۍ ییٚمہِ آیہِ ژوٗنٛٹھۍ تہٕ ییٚمہِ آیہِ چھُنہٕ اڑٮ۪ن ژوٗنٛٹھٮ۪ن ریٹ یپٲرۍ۔ أمے کوٚر تہٕ کٔرکھ سکیٖم أمۍ۔ وۄنۍ آسہِ ہے بہٕ تہِ یی وننٕے، اکھتُے ہتھ زوٗنہِ پٮ۪ٹھ تہِ کھوٚتُکھ، مےٚ تھوٚوتھس بے خبرٕے، مے دیُتُے تمیُک سامان۔ تہِ کیٛاہ جعل سٲزیا کٔر ژےٚ ٲخر مےٚ سۭتۍ؟ مےٚ دِ جواب یِمن کتھن۔ اہنہِ، پوٚزے چھُ، پوٚزے چھُ۔ کٕنۍ یِمے 1200، مگر ساسہِ کم لگہِ۔ وۄنۍ گام والٮ۪ن کیٛاہ، یِمن چھِ کتھا گژھکھ لگٕنۍ، یِم چھِ سۄے پکناوان برونٛٹھ۔ روٗز کتھ زوٗنہِ پٮ۪ٹھ کھسُن، مےٚ ہے کریاے پیش تٲبی ژےٚ ورٲے کھسنٕچ۔ مگر مےٚ نہ ٲس پیی بہٕ چھُس اڑٕ وتے ؤسۍ پیومُت۔ نَے بہٕ بۄنہٕ کنہِ اوسُس گُلمرگہِ پیومُت۔ وۄنۍ آے یِم مۄکھٕ ژھانڈان ژھانڈان بیٚیہِ نۄشہِ پیٚژ۔ یِموٕے ہٲیِم وَتھ، ژٕ کیٛاہ وَنان؟ ژٕ چھُکھ پاپو زوٗنہِ پٮ۪ٹھ، ژٕ چھُکھ زوٗنہِ پٮ۪ٹھ، ژے زٔمیٖنَس پٮ۪ٹھ چھُکھ، وۄنۍ آوُس لَگہِ گَرٕ۔ ژےٚ کَتھ چھے ملالدٲری گٔمٕژ؟ ہتو جعل ساز رحمانہ، بیٚیہِ چھُکو کَتھٕ کَران۔ ژےٚ دوٚپُتھ گۄڈٕنٮ۪تھ گٔژھکھ ژٕ آسٕنۍ زوٗنہِ پٮ۪ٹھ مےٚ برونٛٹھ برونٛٹھ۔ تَتھ کیٛاہ گوٚوُے؟ تَتھ گوٚوُے یَتھ دٮ۪ماغَس منٛز کینٛہہ تام کیوٚم اظہار، دوٚپُتھ بہٕ تھاوٕ زوٗنہِ پٮ۪ٹھ آر سی دِتھ پنٛنہِ ہَنہِ، أمِس دَپٕ ساجَس مےٚ تھوٚو زٔمیٖن رٔٹِتھ، ژےٚ چھُے نہٕ ییٚتہِ کِہیٖنۍ۔ کٔرٕتھ سا دُپن دلٲسی یپٲرے ژےٚ وۄنۍ ژوٗنٛٹھۍ پیٖٹۍ چھانٹہٕ پیٖٹۍ 1200 کٕنِتھ۔ مےٚ کیٛازِ ووٚنُتھ نہٕ؟ اہنہٕ، چانہِ أمِس زنانے کوٗنۍ ویتھ چھَس، نیٚچوِسے کوٚر مےٚ خانٛدر۔ وۄنۍ چھُکھ وَنان أمِس کورِ چھُم خانٛدر کَرُن۔ تَتھ تہِ لَگے پٔے، یہِ ناو روزی، یہِ روزی نہٕ، یہِ پھٹہٕ بُکار روزی نہٕ یہِ سیٖزن۔ بیٚیہِ چھُکھ یِتھِس کامہِ کالَس منٛز ژٕ صوفاہَس پٮ۪ٹھ بِہِتھ۔ وۄنۍ خطا کیٛاہ چھُے؟ خطا کیٛاہ ہاو چھُے؟ چھانٹہٕ پیٖٹۍ 1200 کٕنِتھ۔ ژٕ کیٛاہ، ژٕ وۄتھ کیٛاہ گَرِ ہیوٚر، ژٕ لاگکھ وۄنۍ مۄہنی۔ اَتہِ پھسے أسۍ، نابکار، نابکار۔ ہتے ساجے یوٗت تہِ جعل ساز ناے چھُس۔ بہٕ ہے وَنے پوٚز چانے کۄٹھِچ دٔرٕے تہٕ پننے کۄٹھِچ دٔرٕے۔ اہنہِ، ییٚمہِ وِزِ بہٕ کھوٚتُس نا، مےٚ کٔر پیش تٲبی، دوٚپ مےٚ نا، بہٕ ہے ووتُس پتہٕ گُلمرگہِ، بہٕ اوسُس بۄنہٕ کنہِ یِوان، اکھتُے اوس نا یہِ نِکہٕ لال معشوق راج تہِ آمُت۔ أسۍ ٲسۍ گُلمرگہِ تتھ وِڑِ وارِ منٛز پیمٕتۍ لگہِ، مےٚ باسیو ییٚتہِ چھِ ٹھنڈی، یہِ چھِ زوٗنہِ پٮ۪ٹھ أسۍ۔ مگر وَنان چھَکھ ژٕ، بہٕ کیٛازِ نیٖتھَس نہٕ؟ مےٚ ہے کٔری ژےٚ 10 فون، چون وایرلیس سیٹٕے اوس ناٹ ریٖچیبل یِوان۔ گَرٕ آوُس یے آلوَس، تِمو دوٚپ سۄ گٔے مالیُن۔ وۄنۍ ہے کَرٕ ہا تہٕ کَرٕ ہا کیٛاہ؟ یَپٲرۍ اوسُس بہٕ پیش تٲبی منٛز، مےٚ نی پیش تٲبی کٔرِتھ۔ اَکھتُے یوٚتَس تام بہٕ گُلمرگہِ وِڑِ وارِ منٛز پیوٚوُس۔ اَہن ژٕ ٲسٕکھ مےٚ مین ڈرٛیوَر تَتھ تھٲومٕژ۔ پَتہٕ اوسُس بہٕ لایٹ ڈرٛیوَر، بہٕ کھوٚتُس پَتہٕ تَتھ پانَے یوٚتَس تام تَگیوم چلاونٕے، اَڑٕ وَتے آوُس بۄن لاینہٕ۔ ژوٗنٛٹھۍ نا کٕنی أسۍ ساجے 1200، اَسے کٕنی تِم ساسہِ کم 1200۔ یہِ چھُے پوٚز، شمہُک ہیوٗ پوٚز۔ بیٚہی تہٕ ٹھیٖک، بیٚہی نہٕ تہٕ اَمہِ اَپور چھُے ژےٚ پانَس تام۔ اہنہٕ، ونان کم کتھ چھُکھ رحمانو؟ ونان کتھو کتھ چھُکھ؟ مےٚ کتہِ بیٚہے؟ کتھ حالس بیٚہم، ییٖتۍ چھےٚ گٔمٕتۍ باورٕ۔ یِم ہمساے تُہنٛدۍ، رشتہٕ دار تُہنٛدۍ، یپٲرۍ چھُنہٕ کٕہٕنۍ۔ شُرٮ۪ن تام چھِ پَے رحمانو چھِ ییٚمہِ آیہِ کٕنمٕتۍ ژوٗنٛٹھۍ، بیٚیہِ آو رحمان زوٗنہِ پٮ۪ٹھ۔ یِم ٲسۍ نو پاگل، تُہۍ کیٛازِ مےٚ یِہوٚے دَپان دَلٲجی وَنان؟ ژٕ کھوٚتکھٕے نہٕ زوٗنہِ پٮ۪ٹھ تہٕ تۄہہِ کٔمۍ وَنے تہِ چھِم ژوٗنٛٹھۍ؟ تیٚلہِ بیٚہکھا ژٕ ہنٛگ تہٕ منٛگَے صوفاہَس پٮ۪ٹھ؟ بیٚیہِ وُچھ چاکلیٹ کیٛاہ چھُکھ کھٮ۪وان، دَہ ہَتٮ۪ن چاکلیٹ تہٕ پانٛژھ ہَتٮ۪ن چاکلیٹ، تہٕ 5 رۄپیَن ہُنٛد چاکلیٹ سۭتۍ آسَے پرٛٮ۪ژٕ ژھٮ۪نان۔ اَز چھُکھ بوٚڑ مۄہنیوٗ بَنیومُت، وٕنۍ کٕنِتھ 1200 یہِ چھانٛٹ پیٖٹۍ۔ وٕنہِ چھَنہٕ کَتھَے، کوٗتاہ اَپُز وَنَکھ ژٕ، کوٗت اَپُز وَنَکھ رحمانہ۔